Czemù bańtka tak dzywno wëzdrzi? Jednégò razu rëbë ze wszëtczich wòdów zebrałë sã w Bôłce na naradze. Przëszła jima ùdba, że lëchò sã dzeje w jich mòkrim państwie. Ptôchë mają swòjégò króla. Je nim wiôldżi òrzéł, chtëren rozmieje latac wësok nad blónama. Susczi téż znają swòjégò przédnika. Tërgòcą ze strachù przed lwã na sóm zwãk jegò głosu. Nawetka lëdze mają swòjégò króla. Leno w naszim wòdnym swiece jesz dërch nie wiémë, chto je prôwdzëwim rządzëcelã, rzekłë. Ùmëslëłë so i òne wëbrac króla. Pò dłudżich gôdkach ë sztridach przëszła jima mësla, że kòrónã dostónie ta rëba, chtërna wëgraje miónczi z Hélu przez Wik do Gduńska. W szeroczi rédze stanãłë sandrë, płotczi, lososë ë mùtczi, wãgòrze i szczëczi, pòmùchle, sledze ë przedstôwcë wszëtczich jinëch zortów. Blós bańtka nie sztartowa. Nie chca leno pierszô doprzińc na môl, le jesz chca ùdawac wiôlgą panią i zadzëwòwac resztã. Równak òne nie żdałë na òstającą i naczãłë gòńbã na czas. Czej bańtka przëbëła na sztart, wszëtczé rëbë bëłë ju dôwno w drodze i wnetka pierszô przepłënãła na môl krótkò gduńsczégò pòrtu. Nasza paradnica bëła tam slédnô. Czej sã dowiedza, że dobëtnikã, a tej ë królã rëbów òstôł slédz, z zôzdroscë wëtrzészcza òczë, przëlgna całim całã do gruntu i wëkrzëwia przekąsno ë z òbrzëgłoscą pësëczk. W nym sztóce spòtka jã kara. Na wiedno òsta ji na brzëdkô mùnia.